700, 700. Mana pun 778 ribu, hanya yang syarat. Memang ada yang benar itu dah. Ya? Membingungkan umat. Ya, jelas? Atau memberatkan umat. Oh. Nyoe dah ni jeuet ubat. Sampai 8 juta. Ditinggalkan bulan nyan. Karena ruqyah doa, doa kon tak bak meuhai. Ho, keikhlasan ulun nyoe ngon ubat. Ya, dia belakang payah panca. Di bantaran hong dah berkawin, dia cok payah berarti riba. Tujuan tengok dah ruqyah, berseulamat iman tu. Payah tiap jam lah aku neraka. Ho. Ya. Kemudian ngalong berpindah penyakit. Oh, gak dia cara ni menung, dia minta satu binatang. Sakit tu pindah binatang. Atau berpindah dengan, mesti ubah manok tu. Sakit pindah bak manok. Ah, ini boleh dipertanyakan. Dukun tu. Kenapa gitu? Ya, bukan tipu. Kemudian malam, watèe ubat ureueng droe di mamau. Jadi kok sering ureueng, ibarat kamoe tu, oh dia. Ha, watèe ubat tu. Tahu tu nyo. Tahu, pernah boleh. Na basa Hong Kong, na basa Cina, na basa Arab, macam tu. Kan dukun. Ya. Nah, dia jawab, punya yang ubat tu kan, watèe di mamau. Cok dia, dapat di mana? Dia betul, cok lah, ya, oh, dia. Dia ni, bukan. Cara ni, dia ni. Kemudian nasi. Ya. Berduaan dengan ureueng sakét. Sekian jak lakoe. Lakoe duduk di luar. Kamoe dalam kamar. Lôn Irfan ni, koreok kan dalam. Makanya banyak terjadi pelecehan seksual, kan? Padahal hukum berdua-duaan dengan yang bukan mahram, jangankan gob, adik ipar tu haram. Ya. Ya, betul. Hanya berdua-duaan. Yang ketiga, setan. Tengok lôn, kan, lôn tengok dulu orang kata orang nyoe. Kejap bang Reza, ya, setan. Bukan. Di luar rumah, kan? Eren. Baik ke tidak? Ya. Atau bujuk wirid overdosis. Nyoe neubaca sekian ribu go. Ha, droeneuh tujoh go Jumat, neubaca 'oh malam Jumat, bèk putôh-putôh ngon tujoh go Jumat, beutôi tak? 'Oh lheueh seumayang tahajud poh 1 malam, nyan neubaca zikir, beutôi, ya, ya Latif, beutôi tak? Nyang Maha Lembut. Seubanyak 15 ribèe go. Ha? Nyan bèk lé ingat-ingat gata, man huköm nyoe jeuet leubèh, hana jeuet leubèh. Lupa. Ulèe dua seutoh ka mantong hana meutunggu lé. Lagèe nyoe, hana leubèh, hana kureueng, jumlah ureueng pun ada begitu. Ya, tidak ada dalil daripada Rasulullah. Zikir yang banyak silakan, tapi jangan tentukan waktu, jangan tentukan jumlah tanpa ada nas daripada Rasulullah. Kemudian malam, ya, termasuk iaitu memandikan pasien oleh dia di tempat khusus. Mandi kembang. Ya, malam Jumaat. Ya, malam Jumaat neujak itu bèk teupeue lé ureueng laén kecuali lakoe droe. Neujak bak malam nyoe, watèe neujak bèk neupeuhu teuntèe lom. Datang dulu dukun, ya. Meunyoe bak ruqyah na cit yang dimandikan. Dimanoe droe. Dan ini dibuka droe, tapeugah cara atau lagi lom peurunoe cara bagi ubat nyoe. Ha? Meunan cit droeneuh buka ruqyah, tapeurunoe cara. Ni mana aku droe anu? Ha, ini mana droe ni? Mana kau anu? Lo, you aku droe. Ada mana ada dua orang, aku ya lah. Simple kan? Mudah. Dan tidak syarat membingungkan. Lalu no, yang payah mandi, ie mon tujoh boh mon. Ya. Tujoh boh krueng, bahkan tujoh boh laôt tacok ie. Memang tu. Nah, ya, yang hanya cabar umur dengan dia. Walaupun ustaz, walaupun tabib, walaupun teungku, sabab gelar nyan jeuet tahu. Ho, pan kali tujuh, watèe dia ke awak ram, teungku yuh di dawai. Padahal pan kali guru dalam pun, betul? Awai, teungku di rumah. Pergi di dawai teungku, padahal cik rumah. Nah, ya teungku lah, betul-betul teungku, kan? Bak buet betul. Jangan terkecoh dengan penampilan, karena penampilan nyan murah.